Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲaaka fo sanaarey no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Insha Allah, iri wane hunkuna biina iri ga te araŋ se Facebook wo boŋ. Facebook wo ra iri ga cabe araŋ se sirri hinka wala hala ihinza. Sirri sintina nga ga ci mate kaŋ cine ni ga bay, iri ga bay kaŋ ni wane Facebook wo ni ma to ga furo a ra, da ni to video do, en même temps video ga feeri nga boŋ se, ni ga di a ga play. To, insha Allah, hunkuna iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka wo-din bonza, kaŋ video da manti araŋ no n'i naana nga boŋ se, video a si feeri nga boŋ se. Ihinkanta mo, mate no video da ni go ga te kaŋ ni sambu ni wane Facebook ra, mate kaŋ cine video ga fatta nda clean, video ga fatta nda ihanno quality, higher quality, HD quality. Video ga fatta nda camera hanno din, mate kaŋ cine day ni na foto video sambu nda, video ga koy yaadin, a ga boori gumo. Wala binde mate kaŋ cine foto, da ni na foto upload ni wane Facebook konto ra, foto ga fatta clean, kaŋ hay kulu, hay kulu si a ga, i si a wane quality zabu, boro ga foto upload nda HD quality. Insha Allah, nga no iri ga cabe araŋ se. Da koyne mate kaŋ cine boro ga te ka ni wane Facebook couleuro barmay, ikwaaray, da a ma ye ibi. Danga da ni go zaari, ni ma goy da ikwaara, da cin no, ma dake a ma te dark mode, danga a ma te ibi. Zama iri ga bay kaŋ ciini ra haray, ibiyo no boro ga goy nd'a, wo-din no ga naŋ kaaro ma si furo ni mo hara ra se. To, insha Allah, i kulu marganta, iri g'i cabe araŋ se iri wane video wane ra. Iri ga ŋwaaray araŋ ga alfarma da hunkuna ga ci ni wane channel wane ra kaayaŋ sintinay. Da ni mana naanu iri se abonnement, iri ga ŋwaaray araŋ ga alfarma ma abonnement naanu iri se. Da ni go ga video guna, ni ga di ni haray, ni wane kambo haray, ni ga di kambe ɲa fo kaŋ go ga guna beene, iri ga ŋwaaray araŋ ga araŋ ma naanu iri se. Araŋ wane kambe ɲaŋo din naanuyaŋo, nga no ga cabe video kaŋ iri go ga te go ga kaanu araŋ se. Nga mo no ga naŋ iri mo iri ma ye ga kande araŋ se video fooyaŋ. Kaŋ manti nda kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Ok, masha Allah, sohõ iri ga furo iri wane Facebook ra, iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te k'i te. Amma iri wane Facebook wo manti Facebook Lite no, normal Facebook no. Iri ma furo a ra ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di, iri ma hin suuru hala a ma feeri jina. Ok, masha Allah, da a feeri ni se ya-cine, sohõ ma ka neewo, da ni ka neewo, da Facebook wo feeri ni se neewo, ka nangu kaŋ ni go ga di. Beene neewo, tomtom biize hinzo do kaŋ ni go ga di ya-cine, ma ka ma naana ya-cine. Mate kaŋ cine ni go ga di a, ma ka ma naana ya-cine. Da ni naana ya-cine, ma candi moso-moso, ma candi moso-moso, ma candi moso-moso hala ma ka ne nangu kaŋ a daŋ ni se. Da ni cellulairo go English no, ni ga di a ga hantum se Setting and Privacy, ma ka ma naana ya-cine. Da a go français mo no, ni ga di a ga daŋ ni se paramètre, ma ka paramètro ra ma furo ya-cine. Iri ma hin suuru hala a ma bisandi. Ok, masha Allah, da a furo ni paramètro ra ya-cine, ma candi ka ne ganda, ni ga di nangu kaŋ i ga daŋ media. Neewo, ni ga di i ga daŋ media. Nangu kaŋ ni di i daŋ media, ma ka ya-cine, ma naana ya-cine. Sohõ za ni na naana ya-cine, ni ga di ni ga saba nd'a ya-cine. Ni ga saba nda wane yaŋ kulu go wiyante ya-cine, zama ay no n'i dake. Wane yaŋ kulu ni ga saba nd'ey go wiyante ya-cine. Ni ga saba nda wane mo go wiyante. Wane bumbo ni ga saba nd'a, a go ne wane wo boŋ ya-cine. Mate kaŋ cine ni ga saba nd'a ne ya-cine. Wane bumbo ni ga saba nd'a, a go tik. Hay kulu si a boŋ ya-cine. Sorry. Ni ga saba nda a go ya-cine, mate kaŋ ni go ga di a ga cabe ni se, just video to network connection. Ni wane video a ga play no ni wane network connection wo, mate kaŋ cine ni wane network go da. Ok, masha Allah, waŋ kaŋ iri ne iri ga cabe araŋ se ne, neewo isintina day, mate kaŋ cine ni ga te ka ni wane video, da ni go ni wane Facebook haray, video kulu kaŋ ni di, ni ga ba a ma feeri ga, ni si ba a ma feeri ga, en même temps a ga feeri. To, nga no ni ga ci, ni ga saba nda neewo, nangu kaŋ i na kurwa wo daŋ. Ni ga saba nd'a ya-cine, hay kulu si a boŋ, tik. Ni ga saba nd'a ya-cine, tik, hay kulu si boŋ, wane boŋ, bula kulu si no. Da ni na, ni ma dake bula boŋ. Ne mo kaŋ araŋ go ga di, neewo nga ga ci video upload HD. Video ni ga na upload, da ni na video sambu ni wane Facebook wo boŋ, a ga fatta nda HD quality. Ma ka ne haray, ma naani bouton izo kaŋ ni go ga di. Ihinkanta, da ni na photo sambu ni wane Facebook wo ra, a ma kande photo upload HD. A ga fatta nda photo HD quality. Nga mo ma ka ya-cine, ma tunandi ya-cine. Masha Allah. Nga mo wane ihinkanta no. Ihinzanta, nga ka ci iri ne iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ go ga di iri wane Facebook wo couleuro. Sohõ ikwaaray no, mate kaŋ cine araŋ ga te kaŋ te a ma te ibi. Sohõ da ni furo ya-cine, sohõ i ma fatta ne, i ma fatta ka furo. Da ni ka ne setting, paramètro ra, settingo ra ya-cine, ma furo a ra ya-cine. Iri go ga ye banda no, araŋ ma du ka di wo-din mo en même temps. Sohõ ma candi ka ya-cine, ma candi ka ya-cine danga nangu kaŋ ni ga di hando, hando deesaŋo, dark mode. Ni go ga di a neewo, hando deesaŋo kaŋ ni go ga di. Da ni ka ya-cine, ma naani ya-cine. Za ni to kaŋ naani ya-cine, ni ga di neewo on beene, ni ga di a go off, ma ka neewo beene, ma naani ya-cine. Za ni to kaŋ naani ya-cine, araŋ ga di mate kaŋ cine iri wane Facebook wo couleuro barmay nd'a. Sohõ i ma fatta ma di kaŋ ciini ra no iri go se, mate kaŋ cine couleuro ga barmay nd'a. Wo-ne kaaro wo-ne ciini ra no i ga daŋ boro moyzey, kaaro ma si furo boro moyzey ra gumo se. Araŋ ga di ya-cine mate kaŋ cine a go. Sohõ araŋ go ga di. Araŋ go ga di mate kaŋ cine a go, haya kulu go normal, a kulu bare ka te ibi, waana waana banda kaŋ araŋ bay kaŋ ikwaaray no a go. To, masha Allah, insha Allah, nangu kaŋ ay ga ibi day a ga ay no, i ma ne araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.